Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Кутскомес шугъяськытӥсь юан бордысен: ку тупатозы сюресъёсты? Тулыс та юан эшшо золгес сюлмаськытэ машина кузёосты. Палэнын ӧвӧл Можга карын улӥсьёс но. Котькуд нунал татысь тросэз водительёс автосервисэ вазисько. Кызьы мыно сюресъёсты тупатон ужъёс Можгаын, тодӥз Надежда Николаева. Сюрес вылын, огшоры пукись ву улын, ӝыны метр пала гоп шуыса, Алексей Ликандров эз но малпа. Ӵукна дышем сямен машина руль сьӧраз пуксиз. Мынӥсько вал строительный магазинэ, так и вузами. И адӟиське, каньылляк ужыкум шедьтӥ, яма. Лужае пыри, а везде лужа. Кин тодэ, яма вань или ӧвӧл, каллен, каллен. Тати встречкаос пото вал, интыез ӧй вал. И кошки, и. Кытысь сюрес шорын таӵе мур гоп, малы со номырин пусъемын ӧвӧл? Алексейлэн йыраз та юанъёс уг тэро. Шуэрес учыр кылдэм интые вакчи дыр куспын вуэм ӧнерчиос валэктонъёс сётыны но югдурез сэртыны-пертчыны выризы. Та участокен, улица Кооперативная и Вокзальная, милям проходит водопроводная трасса. Толалтэ татын производили раскопки, была утечка, и допоздна раскапывались. Земля мёрзлая вал, ну, сюй кынтэм вал, и туж кема курадӟимы, и вроде утечку устранили, то есть, ну, ваньзэ лэсьтӥм умой, и тани табере сюй кынтэм вал, вроде ничего. А тани табере тулыс заделать карыса вуэ, на, сюй шуназ и провалился. Сюресэз лэсьтон амалъёсты лыдэ басьтытэк тупатэм интые Алексейлэн машинаезлэн быдэс поглянэз выйиз. Табере солы бамперзэ, защитазэ но питранзэ воштыны кулэ луоз. Ӧжытсэ 3–4 сюрс манет кошкоз. Нош со янгыш ӧвӧл ук, кин та понна кыл кутоз, тодмо ӧвӧл. Туэ Можгаысь сюресъёсты лэсьтыны 20 миллион манет висъяськиз. Нырысь ик тупатэмын луозы Советской, Наговицын, Быстрых но Можгинской ульчаос. Али дорожникъёс вань кужымзэс пичи гопъёсты ворсанлы сёто. В настоящее время пока крупные ямы, которые образовались, жилищно-коммунальное хозяйство силами участка благоустройства заделывает щебнем, какие возможности у нас имеются. В дальнейшем готовим документацию на приведение в нормативное состояние 2 километров 200 метров дорог. То, что вот нам выделили деньги, республика, на приведение в нормативное состояние. Документация готова, конкурсная документация, и будем проводить конкурсы и проводить работы по сплошному асфальтированию вот тех участков улиц, которые наиболее в плохом состоянии находятся. Нош арлэн кыкетӥ кварталаз дорожникъёс трос квартираем коркаос котырысь сюресъёсты тупатон борды басьтӥськозы. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын тужгес но благоустроенный гурт Пичи Пурга ёросысь Яган. Со понна татын улӥсьёслы 700 сюрс манет висъязы. Коньдонэз сюресъёссэс выльдыны кутозы. Ватсаса коньдон висъямын луоз Сарапуллы. Со шаерысь городъёс пӧлын ӵошатсконын вормиз. Тужгес но устоез ёрос центр Ува, нош Ижкарысь ёросъёс пӧлын вормиз Индустрия район. Быдӟым Атыкай ожын Вормон нунал Ижкарын туэ но паськыт пусйиськоз. Сяме пыӵам ужрадъёс сяна, выльёсыз но чакламын. Кылсярысь, нырысьсэ интернет-зарница ортчоз. Отчы пыриськисьёс зарницаын сямен ик пӧртэм могӟетъёс пыр потоно, но со понна соослы туала компьютер технологиосты кутоно луоз. Парад но туэ узыргес луоз, трос пӧртэм ожгар техника радэн ортчоз. Быдӟым оже пыриськемъёс арысь аре ӧжытгес кылё. Соин ик Вормон нуналэз пусъён азьын нырысь ик ветеранъёслы бадӟым саклык висъяны ужпум пуктэмын. Ужрадъёс кутскозы 9 часын ӵукна. Ялан ӝуась тыл вӧзы сяська понон ужрадэн но кыстӥськозы бер ӝытозь. Нунал ӵоже ожгар парад, эстафета, концерт но мукет ужрадъёс ортчылозы. Йылпумъяськоз салютэн. Туэ со яркытгес луоз, салютлы кык поллы тросгес коньдон висъямын. Туннэ элькунын полиомиелитлэсь вакцинаци кутскоз. Со чакламын 3 аресозь покчиос понна. Врачъёс куро, пиналъёсты одно ик поликлиникае вуттоно. Полиомиелит — секыт паласькись висён. Инфекци нервной сӧзнэтлэсь ужзэ сӧре. Шумпоттэ одӥгез: Удмуртиын та чер берлозэ 1984-тӥ арын пусъемын вал. Нырысетӥез семья нылпи сад усьтэмын Дэбесын. Куинь пиналъёслэн анайзы табере аресысен 3 аресозь мурт нылпиосты чакла. Анаез ужаны потыны куро, нош пиналэз нылпи садэ уг басьто, пичи на. Чапак таӵе дыръя кулэ ужбергатӥсьёсын усьтэм нылпи садъёс. Татын покчиосты сюдо, шудо, соосын урамын поръяло. Тодон-валанъёс гинэ нылпи садъёсын сямен уг сёто. Но со валтӥсез ӧвӧл. Берло анай-атайёс путёвка басьтӥзы ке, пиналзы нылпи садэ мыноз, отын ик нырысетӥ тодон-валанъёс люкалоз. Марина Тронина нылпи сад кылдытӥсь. Ар талэсь азьло со уже интыянъя центр пыр субсиди басьтӥз. Солы куштэм юртэз выльдӥзы. Табере со дораз 10 покчиосты возьыны быгатэ. Анай-атайёс ужбергатӥсьлэн аспӧртэмлыко ужез понна толэзьлы быдэ 800 манет тыро. Дун кун нылпи садъёсын кадь. Ашальчи Оки нимо премиен куинь кышномуртъёсты пусйизы. Сӥлы каремъёс пӧлын Удмурт кун университетысь тодосчи Любовь Фёдорова, Дэбесысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Галина Образцова но Якшур-Бӧдья ёросысь шаерез эскерись Валентина Широбокова. Куиназы но та дано адямиос сюлэмзэс сётыса удмурт лулчеберетэз азинтон но калыке вӧлмытон ужын тыршо. Котькудӥз ас ӧнераз вылӥ быгатонлыкен ӧнерчи. Озьы ке но, дано премия эшшо но ӟечлыкогес ужамез кулэ кароз, шуо данъетлэн лауреатъёсыз. Премия котькудӥз сётӥське ӧжыт авансэн, и соин ик мон али кема аръёс ӵоже ужасько ни Ашальчи Окилэсь кылбуръёссэ, веросъёссэ эскерон бордын. Табере премия сётӥзы бере, отын ик малпасько, туэ арын мыным со сярысь книга дасяны кулэ. Шумпотӥсько, огласянь, нош мукетласянь со эшшо но тросгес ужа. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс шараямын. Тодады вайытом, радио пыр ортчем акцие 211 адями пыриськиз. 60-эз соос пӧлысь ужзы понна 90-лэсь трос балл басьтӥзы. Со дыре одӥг но янгыштэ гожтӥсьёс туэ ӧвӧл. Мыным туж кельшиз Степанова Алевтина Поликарповналэн гожтэтэз, кудӥз улэ Вуж Салья гуртысь, Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын. Со гожтэ: «Котылыд сузьыса ик, пе, гожъяй». Бадӟым удмурт диктантэ миым сямен ик пӧртэм ёросъёсысь, улосъёсысь но кунъёсысь адямиос пыриськизы. Соос пӧлын удмурт кылэз ноку но дышетымтэосыз но вал. Оглом ужрад вожвылъяськон ӧвӧл, астэ шонер гожъяськыны быгатэмдэ эскерон. Акцие пыриськизы пиналъёс но арлыдоос, ужасьёс но дышетскисьёс. Нош тужгес но трос балл люказ 11-тӥ классын дышетскись. Тужгес но трос балл люказ Бадӟым Олып гуртысь, Кез ёросысь Светлана Иванова. Со али дышетске 11-тӥ классын, Италмасысь лицейын. Со сяна, 95 баллысен гожъямъёс пӧлы пыризы трос дышетскисьёс. Асьме удмурт филологи факультетэз йылпумъянъёс. Со тоже монэ туж шумпоттӥз, малы ке шуоно, озьыен асьмеос малы ке но дышетӥськомы егитъёсты. Диктантлы йылпумъянъёс меӵак эфирын лэсьтэмын вал. Кин аслэсьтыз нимтулзэ ӧз кылы, кинлэн ужезлы дунъет меӵак эфирын шараямын ӧй вал, эн кайгыре. Вань лыдпусъёс матысь дыре ни «Мынам Удмуртие» сайтын интыямын луоз. Борис Петров, Александр Бикузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз, нош пумиськом туннэ ӝыт. Котьку сямен 19 час но 40 минутэ эфире потоз иворъёсын адӟытонмы. Ӟеч луэ.